हेलो दोस्तों, इस चैनल पे आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ। आज हमें सीखेंगे इस वीडियो में हमारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी और हमारी पाइते भाषा। चले, बिना देर किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मोहल्ले, कॉलोनी te. मोहल्ले, veng a thakhat a teng khawmte. मैं क्या करूँ, बताइए आप। Bang ka bawl dia, nang hon gen in. मेरे ऊपर गुस्सा अच्छा नहीं लगता। Kei tunga na lunghan di ka deih kei. मुख्य काम, na poimoh pen. मुख्य काम, na thupi pen. मुझे पता नहीं था। Ken thei phalou. मुझे पता नहीं था। Ken thei khalou. मेरे से, kei a. मजबूत रहे हैं। Kip mahmah. मुस्कान, nuihmel. मिल गया, mu, paisa. मैदान, mun. मिलती है, mu, a paisa. मिलता है, mu. मांग कर डाली, ngetna nei. महंगी, hoih. माचिस, nawtkuang. मुस्कुराते रहो, nui gige in. मुस्कुरा रहे, nui. मंत्रियों, minister te. मामले, ziak a. मजबूती, kip tak. मजबूती, hat tak. मिल रही, mu, a paisa mu. मिल रहा, mu. मिलेगी, mu di. Hong tung dia mu di. मेरे शादी करवाओ। Zi hon neisak in. मौके पर, a mun ah. मौके, mun. मौके, a mun. मंत्रालय, sabiak siampulian. मुद्दों, ngaihtuah leh kikup dia poimoh thu. मुद्दों, la. मुद्दों, thil. नौकरी, sepna. नया, a thak. नवाजा, kipahman piak. नजर, enchian. नजर, endik. नौसेना, long sepaih. नमूना, action a etsakna toh hilhchian. नमूना, action a musak. नाल, tuihek pawtna. निर्णय, thupukna. नाकाम, lohchinglou. नागरिकों, khangthakte. नजदीक, kinai. नजदीक, nai. नाले, tuinin luanna. नाले, hoktui luanna. नृत्य, lam. निचोड़, genchiang. निचोड़, hilhchiang. नौजवान, khangthakte. नवाजा गया, kipahman piak a om. नाप, teh. नकली, a khemkhem. निशान, khenu. नाशपाती, नाशपाती thei. नारियल, coconut. नींबू, lemon sek thei. नाई, saptantu. नाव, long neu. नहीं, hilou. नमस्ते, hello. नाराज, lunghang. नेतृत्व, makai dia chinna neihna. नेतृत्व, makaitu hihna.